Adissiatz a totes e benvenguts per aqueste 29en numèro de Cara e Cara, lo vòstre magazine de rencontre e d'entrevista en occitan. Quinas novèlas vias d'expression pel teatre d'òc, quand es pas per la quita lenga occitana? Es una de las equacions qu'a ensajat de sòlvre lo nòstre convidat d'uèi, lo nòstre convidat Laurenç Labadie. Adishatz. Adiu, mon amic. Donc, prumèr, Laurenç Labadie, mercés de nos arrecéber aquiu, dens los locaus de la comuna de Mensinhac. Mensinhac? Mensinhac. Mensinhac, a la... A la lemosina. A la lemosina. Donc, los locaus, donc, que son tanben los locaus de la companhia Lilo Teatre, que... Aquí que lo... Que la comuna, mès... A costat. Que i auràs, exactament. Alavetz, qu'ètz tanben coorganizaire deu hestau de filmòts, donc, de Mensinhac, aquiu qui ei. Mensinhac, un film, un hestau de filmòts de format de 1 a 3 minutas, maximum, grand maximum. Un format de 1 a 3 minutas, donc, çò qu'esperatz d'aqueth eveniment, en soma? 1 minuta 30. 1 minuta 30. Maximum. Es a dire, ouais, es a dire qu'es un format de cortet, de filmòts cortets, vertadèrament. Es un, donc, film cortet, 1 minuta 30, perque los gorrats son a 1 minuta 30, tots los filmòts qu'èi hèit jo abans qu'èra a pauc près de 1 minuta 30, me soi dit, e ben, coneishi un chicòt aqueste format, donc èi demandat tà har la medisha causa. Existe d'autes hestaus que son au nivèu mensh 10 segondas, pensi, i a un quauquarren atau, es possible, donc i a vertadièrament un hash de hestaus atau. Mes 1 minuta 30, quin ei possible de har passar informacions dens un temps tan petit? Ah ben, 1 minuta 30 pòt estar emmerdant au possible, coma pòt estar geniau. Qu'es complicat, eh? Es pas evident, es a dire, ua idèia desvolopada que pòt estar de documentari, de film d'animacion, stop motion, fòtos que son aquí encadenadas, i a tot un fum de, un hash de causas possible, e mes sustot cau pas assajar de trapar mantuna idèia, non, que sonque ua principau, e après se desvolòpa aquí de diferentas faiçons. Donc, çò qui ei l'objectiu, lo projècte darrèr aqueth eveniment, en hèit? Ah ben, l'objectiu d'aqueste eveniment es en evolucion, es a díser que, a ben, nos, qu'èm dens un encastre de companhia de teatre, sustot, après, i a, dens aqueste encastre, i a vidèos, musica, teatre, tot aquò, e donc tot aquò, i a ua equipa, donc, de relacion, e dens aquesta equipa, avèm una idèia que, un pauc l'idèia deu hestau, es a díser, tostemps cercar l'impossible. Es a díser, mei es impossible, mei es possible d'imaginar quauquarren, de soscar aquí dehens. Es a díser, lo principi deu hestau es de trapar un eveniment e de díser qu'es un rencontre entre los difusors e los creators. E desvolopem a nòsta imatge, es a díser un resau de, un, aquí, de pialat de un pialat de monde que seriá interessat tà viéner aquí, tà har lo marcat de cortmetratge. Es a díser, recebem los cortmetratges e aquiu i a, avèm identificat a pauc près 10, un detzenat de difusors que prenen lo seleccion, e apuish après, lo hèm passar dens la programacion, per exemple, un cafè associatiu, pòt estar ua television sus lo net, pòt estar tanben, i a ua programacion tres hestaus. Un cinèma, com l'an passat? Un cinèma, ben segur, per lo moment, eths son collaborators dejà a la basa. Mes sustot, l'an passat, ben, Cinépassion en Perigòrd. Mes l'an passat, i a avut creators de l'Indre-et-Loire, per exemple, e aquiu, çò qu'èra geniau, c'est qu'an estat programats aquí a Mensinhac, e m'an balhat l'idèia de préner dos cortmetratges aquesta annada e de lo difusir aquiu en Indre-et-Loire. Donc, avèm trapat tres hestaus en Indre-et-Loire, e donc geniau, donc geniau, perque la difusion de Cinépassion, la causida de Cinépassion es pas la medisha que non pas en Indre-et-Loire. Pas en Indre-et-Loire, qu'an un hestau que s'apèla Recréaction, e Recréaction son a destinacion deus còchos, deus dròlles. Donc, aquí, van préner los cortmetratges que son en ligason amb los còchos. Bon, que vam demorar en Dordonha peu moment, e felicitar donc lo monde d'Indre-et-Loire de s'interessar au tribalh hèit aquiu, mes la tonalitat generau d'aqueras òbras qu'avètz arrecebut ad aquera edicion, çò qui ei, umoristic, dramatic, absurd? I a de tot, i a de tot, mes i a de tot, i a de tot, sustot amators e professionaus, i a que son amators eclairats, i a que son professionaus estupats, i a que son, i a de tot, t'asseguri, i a artisans, i a professors, i a amics mèns que son comedians dempuish quant de temps, e que se son dits: «Ah, que hè dus ans que hès un hestau, e jo que serèi interessat de har quauquarren tà tu.» Mès bon, èi pas enqüèra trapat l'idèia, mès enfin, bon, aquò pren un camèra, se hica davant e pendent 1 minuta 30 ditz quauquarren. Donc, ua desena de difusaires tà quant d'òbras? 51. 51. Ouais. Bon, e ben, que... Geniau, formidable. Donc, ua ora de... Ua ora e un quart, a peu près, entre les pauses aquí, entre actes. D'acòrd. Que podem passar, dilhèu, au teatre, permor qu'ètz un òmi de teatre a la basa, un comedian de teatre. Adòri lo micro. Ton micro son parfaitement coma los bonbons, los bonbons, tu vesiás? Oh, segur. Pòs gostar? Donc, non. L'actualitat deu teatre, lo teatre en occitan, especiaument, qu'ei aquera acampada deu 15 de seteme, qui's debanè a Tolosa, recampant, donc, 17 estructuras teatraus occitanas. Bon, çò qui'n ressortiguèt, permor, donc, 17 estructuras, bon, qu'ei pro enòrme, donc, i a monde, Lo tròbas, tu? Enfin, tà ua lenga minorizada, qu'ei dejà pas tròp mau, non? Enfin. Pensi, ouais. As rason. Me soi pas pausat la question atau, mès enfin, contunhes. Donc, çò qui'n ressortiguèt d'aquera acampada? Quauquarren, idèias? Non, mès qu'ei la crisi. Entà jo, lo teatre occitan, qu'ei la crisi complèta. Es a díser, jo pensi que i a eu un problèma mai aquí dessús, es a díser, pensi jo que an pas seguit l'actualitat, an pas seguit la societat. Enfin, i a eu una espècia de trencadura a un moment donat, e se son dits: «Oh, lo teatre occitan, i a monde, cau atencion, i a monde que segueishon l'actualitat, que segueishon çò que se passa aquí, sus la diferent, l'audiovisuau, sabi pas çò qu'i a, i a tant de causas aquí a préner en carga, l'actualitat, la politica, lo sociau, estar dins un mitan culturau.» Lo teatre es un, que cau que sian los actors, au mensh en ligason complèta amb lo monde que s'es a l'entorn de nosatis. E donc, cau préner las problematicas, tot aquò, e pensi que lo teatre occitan s'es arrestat un moment donat en aquesta problematica. Que s'es arrestat d'estar connectat a la societat? Oui, mercés, mercés, es aquò. Oui. Perqué, en hèit? Ben, pensi qu'i a pas... Enfin, o a quau moment, mès, mès aquò se ved per lo problèma de difusion. Au moment donat, quand un espectacle a un problèma de difusion, aquò vòu díser dus causas. Lo prumèr es qu'i a brieu un problèma de creacion, o ben tot lo monde que ne son pas forçadament interessats per la lenga occitana, o en tot cas per lo teatre occitan. Donc, es aquò la question. Pensi que jo soi amorós de çò que, deus actors en occitan, pr'amor jo los hèn trabalhar, donc i a pas cap de problèma d'aquí dessús. Mès, sustot, assajar de trapar un aute avenidor a aquesta idèia de teatre occitan. Com cau har per que lo espectator... Donc, d'acòrd, donc lo teatre a puslèu interès a parlar aus non-occitanofònes o alavetz a parlar aus occitanofònes? Solide, lo teatre occitan deu s'obrir completament, es a díser que lo teatre occitan cau s'arrestar de parlar de teatre occitan en premier. Es a díser que cau arrestar de, de, ben, çò qui seré lo bon tèrme, alavetz? D'arrestar de ligar lo mot teatre au mot occitan e d'arrestar de ligar lo mot espectacle au mot teatre. A un moment donat, qu'es un espectacle, que sia en occitan, en chinés o en francés, qu'es tostemps deu espectacle. E arrestar de cristallizar l'idèia deu teatre occitan. Quand lo monde vienen a un hestau e que vienen un espectacle, que sia escrivut en occitan o pas, que si lo espectacle es plan, vendràn a l'espectacle. Lo problèma, es que si hicas aquí teatre occitan, qu'es coneishut coma lo teatre occitan, e ben aquò es acabat, es una vielha idèia. L'idèia, uei, es lo metissatge, es la transformacion, l'interculturalitat, l'interartistic, tot çò qu'es possible de har dins un espectacle, es aquò, es a díser que pren tot çò que se passa, mès arrestar de se díser qu'èm deus militants actors, non, qu'èm actors en lenga occitana, se volètz, mès que tot, qu'èm creators. Donc, que seré, donc, non pas teatre occitan. E me chèrcha pas la mèrda, tu. Gràcias. Non, mès que seré, donc, teatre occitan o teatre tot cort? Mès espectacle! Arrestat, lo mot teatre es un teatre, lo mot teatre es parelh, es borgés. Es a dire qu'un moment donat, ah oui, qu'es anat au teatre. Super, en occitan, uau, geniau! E non, es pas aquò que se passa. Lo monde van pas au teatre en occitan. Tu vesiás? Es vielh a una epòca, ok. Adara qu'a cambiat aqueth monde. Lo monde a besonh d'anar se divertir au teatre, au espectacle, a la musica e tot aquò. Se cau estar un ticòt malin, que cau hicar de l'occitan pertot, mès shens díser qu'es de l'occitan, hilh de diable. Pas besonh de díser, eh, vedes aquò? E lo monde que van arribar a veire un espectacle van díser: Quiu, que magnific espectacle! E quina lenga es qu'èra aquò? Oh, bon, je sais pas, lenga d'òc, plan. Ah, en occitan! Bon, ok, ok, mès qu'èra plan. D'acòrd. Es qu'assistim, tà contunhar dins lo registre deu teatre, es qu'assistim a una mena de batèsta d'Hernani o pas? Non, mès subretot non, mès ieu los aimi tots, es a díser que es pas lo jutjament de los que hèn lo teatre occitan, mès es pas aquò, cau pas tombar dens lo panèu, e sustot obrir las pòrtas a d'autes actors, au monde que parlan pas l'occitan, e los díser: eh, aquí i a ua economia possibla, i a una, prenetz la matèra occitana, destrusitz-la se volètz, exploitatz-la, hasètz quauquarren dab aquò, mès qu'ètz liure, ieu vos balhi las competéncias, ja coneishi monde de pertot, tu qu'ès ua competéncia, monde a costat, e aquí, se volètz prene la matèra, mès prenetz-la. E hasètz espectacle. S'i a dus mots en occitan dens un espectacle, aquò, pensi. S'i a la lenga, mès i a la cultura abans. La cultura es necessària abans la lenga. La lenga arriba a un endret après. Es la cultura, es l'endret, es lo monde que viven aquí. Los artisans, los comerçants, los professors, los politics, tot aqueth monde, tu, jo. Ah! Que hè ben? Ouais. Que va melhor? Ouais, bon. Melhor. Pòdes contunhar. Pòdes contunhar. Ieu tanben. Totun, tà contunhar lo debat. Ua companhia qui causeish de har la plaça mai a la lenga, dens la sua expression, dens lo tèxte qu'interprèta. Torna repetar la question, pr'amor qu'èri en tren d'espiar los auts aquí. D'acòrd. Bon, espia-me melhor. Donc, ua companhia qui causeish de har la plaça mai a la lenga, ouais, dens la sua expression, dens lo tèxte qu'interprèta, ouais, ei mei, totun, ei mei fragila que non pas ua companhia qui hica juste un pessic de lenga, o... Non, Clemens, pas brin, lo contrari, qu'es ua diferéncia fondamentau. Per ieu, la lenga occitana es una fòrça terribla. E ieu ai consciéncia que mon trabalh a pres de la fòrça, perque lo monde an comprés que i a de la seduccion en la lenga. Es pas una connotacion, cau arrestar dab aquò, es un encastre. Es una emocion, es una... Putain, plorar en occitan, en doblatge, plorem. Enfin, i a, que cau estar capable de har tot en occitan. E sustot una... Non, cau arrestar de pensar qu'es una fragilitat, es una fòrça. Evidentament, es una particularitat. Doblatge existeish pas, lo doblatge, i a monde que de comedians en francés que seré, me minjaré lo nas e lo boc tà har doblatge, que sia en francés e en occitan. I a qu'a París o a Marselha que i a de doblatge. Aquí, i a pas mei de doblatge. France 3 hè pas mei doblatge. I a Contam a Pau que hè doblatge. E avem de produccions de qualitat. E lo monde de l'Occitanie comença a s'interessar a la PACA. E oui, los actors occitans hèn de doblatge de qualitat. Bon, ben justament. Lo doblatge qu'ei justament un sector qui permet modèstament, per'mor qu'ei un sector qui demòra enqüèra embrionari, compte tengut deu volume, donc, de tribalh perpausat, en comparason dab d'autes sectors d'activitat, bon, que permet aus comedians de tribalhar, tot simplament, de's trobar desembocats. Bon, qu'ès doblaire, qu'em parlat aquiu, qu'ès doblaire e director artistic de l'associacion Contam, basada donc a Asson, auras de Pau. E pòt estar, donc, un desembocat màger tà comedians occitanofònes quan an dificultats, per exemple, a trobar datas tà ua pèça, tà ua creacion, o quauquarren mei d'aquela mia, d'aquela traca? Prumèr, vau respóner a la tua question, mès prumèr, voi díser que los amics de Contam hèn un trabalh terriblament professionau, exigent. Aquò es la basa. Jo soi fièr de trabalhar dab eths, pr'amor son tips que trabalhan dab una qualitat que amena quauquarren e que balhan aus comedians una ambicion. Es a díser, quand arribes aquí a Contam, ja saben, lo monde sap que cau estar au nivèu. E donc, tot aquò, aqueth trabalh musha, mei que lo nivèu financièr, es a díser, i a quauquarren de mei important dab aquò. Au nivèu de la, efectivament, de l'economia. L'economia qu'es important en Occitanie. Lo trabalh audiovisuau, Contam, aquò es pas jamei vist. ÒCtele, tot çò que s'ei passat, Detz TV, i a un hach d'endrets de professionalizacion hòrt interessant. Díser que los comedians pòt estar completament pres en carga dens un trabalh a Contam es faus. I a un cachet, dus cachets, tres cachets de temps en temps, lhèu cinc maximum, mas enfin, es pas possible. I a tant, un film es compausat de, per exemple, un film, long metratge, 50 comedians per 105 personatges, per exemple, Le Hussard sur le toit, 105 personatges, 26 comedians emplegats. 26 vòu díser qu'i a cinc personatges cadun. Tu vois? Entre los petits, etcetèra. Donc, 26 personas, qu'es important. Es pas una persona que tòca 26 cachets, es 26 personas que tòca un o dus cachets. Vòu díser que aquò, lo monde en ligason dab aquel audiovisuau es fondamentau. Jo, quand soi arribat a l'amassada de lo 15 de setembre darrèr, ai vist la quasi totalitat deu monde qu'èra entorn de la taula, jo lo coneishavi abans, pr'amor qu'èra a Contam. Donc, son passats a Contam e jo que'us ai vist e que'us ai hèit trabalhar. Donc, aquiu, jo ai ua responsabilitat en rapòrt d'aquò, me soi dit, es geniau. Vedi que tot aqueth monde que coneishi, pr'amor qu'i a ua economia aquí. Donc, se compreni plan, e pòt estar un... Qu'as chance se comprenes çò que disi. Que pòt estar un desembocat, donc, punctuau? Oui, punctuau. E sustot en reseau, en pialat, as dit tot ara? En hialat. En hialat. Ouais, geniau. Hialat. Qu'es brave com mot. Hialat. E lo hialat es fòrça gran e se desvelòpa, e aquí, lo hialat, qu'es lo chuvier e lo hialat. Ok. Sabi pas çò que vòli díser. Ah oui, lo hialat es fòrça interessant, es aquò que se va bastir lo monde. E que cau anar cercar deu monde non occitanofòn, tà har viéner de las competéncias. Es a díser, arrestatz lo trabalh militant de debile mentau aquiu, arrestatz aquò. Que cau arrestar aquesta epòca. Que cau se posicionar dens un artistic unicament, qu'es competent en comedians, e ben, qu'es un bon comedian, que vas apréner l'occitan, e qu'es un comedian, donc coneishes, sabes com cau hèr entà trichar en occitan. Donc, bah, i a un tipe que m'a dit un jorn, putain, aqueth qu'es un tipe de Sarlat. Non, qu'es pas un tipe de Sarlat, qu'es un tipe de Bordèu, e qu'a aprés l'occitan dab jo. Ah ben, soi completament estomacat. Bon, qu'es justament lo ròtle que's vòu, que's dona, donc, la companhia Lilo Teatre, en perpausar, donc, a comedians francofònes de's formar a l'occitan, e tanben a occitans de's formar a la comèdia, o pas? Exactament, t'as tot comprés. Es aquò. Cau respectar çò que se passa, çò que s'es passat, tot, qu'avèm l'eritatge, parce que jo voi pas tapar sus çò qui s'es passat au nivèu de teatre, au nivèu de tot aquò. Si Òc Tele exista, si Lilo aquí, si n'avèm, podèm díser uèi, oh, ben ouais, se son avèc un aute idèia, es aquò. Mès si jo avèi un aute idèia, mès tots los tipes de la Rampa, de tot çò que s'es hèit abans, tots los militants occitans, jo, mès respècte, respècte. Disi sonque qu'es una auta faiçon adara de trabalhar en occitan. Que cau pensar aquò, e jo ai pregondament de respècte a tot çò que s'es passat abans, cau pas s'enganar dab aquò. Mès disi sonque que cau, allez, que cau har petar las termièras, viste, autrament que vam crebar. Au nivèu de teatre, i aurà pas mei teatre. Au nivèu de l'audiovisuau, qu'es pas la medisha causa, qu'es una auta faiçon. Que's desvolopa chic a chic, l'audiovisuau, eh? 20 ans d'abans, dejà. Bon. Donc, lo projècte de har de Lilo Teatre un pòl de creacion e de formacion, bon, on n'es aqueth projècte, justament? E ben, qu'es a l'escritura, dirèi, mès es complicat. Ai pas un cervèth completament pro intelligent, pensi, tà anar perpausar quauquarren de navèth e pensi, assai de bastir quauquarren au chic a chic. E assajar de trapar quauques idèias navèras, per exemple, l'idèia de moviment. Pensi, cau arrestar de bastir de centre culturau de pertot, mès anar cercar una reflexion au nivèu deu moviment. Moviment. Veitz? Oh, de moviment. Anar trapar, arrestar d'anar esperar lo monde que vien dens endrets, mès anar cercar monde en çò deu monde. D'acòrd. Donc, anar cercar comedians on es tròban? Ouais, per exemple, pas sonque, anar cercar public. Es aquò, lo public, public que va viéner, que va compréner, que va essajar de trapar ligason entre los uns e los auts, sas? E jo pensi aquò, anar cercar lo public, anar trapar lo public onte, dens la carrèra, aquí, per los còchs, dens la Calandreta, per exemple, mès pas sonque, los escòlas bilingüas, o ben tot, anar véder, anar véder çò que, muishar quauquarren. E non pas esperar que per una escadença. Non, que cau se hicar en accion, tot lo monde. D'acòrd. Lo movement, la creacion, donc? Ouais, creacion fondamentau, ua creacion, ara, aperat de tota part, musica, dança, teatre, tot çò que se pòt bolegar, se hicar, mas cercar navèras causas, metissatge, causa improbabla, pòt estar nul a chier, nul a cagar, es aquò, mès pas lo problèma, es cercar. Laboratòri de reflexion, laboratòri de... Tot es possible. Dab Lilo, que cau que tot sia possible. E Lilo, sustot, un pòle de ressorsas, es a díser, s'i a besonh de har una creacion en occitan, yeah. D'acòrd. Ben, aquò es lo projècte de desvolopament. D'acòrd. Lilo, laboratòri de creacion e de formacion en occitan, mès pas unicament en occitan. E basat, donc, a Menchinhac en Dordonha. Amelhora-te, Menchinhac. Menchinhac. Assopisha mème, Menchinhac. Menchinhac. Ah, bien. En Dordonha. Clamenç. Clamenç. Mercé plan, Laurenç, doncas, per aqueste moment amassa. E doncas, tornam dire que lo festenal de Menchinhac de filmes bracs, bracs, film cort, cort, se debana, doncas, d'aquestes jorns dins la comuna, donc, de Menchinhac. E, doncas, de la comuna de Menchinhac. E doncas, un eveniment a non pas mancar, amé de creacion, amé de monde que s'encontra e amé de monde qu'escàmbia. Vaquí èra aqueste 29en numèro, donc, de Cara e Cara, acabat peniblament pel vòstre servicial Clamenç Pech. Mercé plan, Laurenç Labadie, e al còp que ven, brave monde. Adissiatz.